Praise the Lord, bai. Lo kumrík sudung, ngosin lodung sé. Dola dolung dung, oroké so ngolu sir baideu sé dung, ngolu bulum kangkap gídung. Oroké sé ngoluké Dola dolung so bulu okko milun, ngolu kangkap gídung, mane okol okol gídung sir bulu. Sir bulu actually missionary na. Nowali church bo dudagai, aro Nowali Blessing Youth Mission church bo Nowali. Oroké supak dung Puroni Dola, Dola asé. Mising dolung. Mising dolung, oroké Mising dolungol duma. Mising ukum sin mogel dung, émpila ngolu émpéi asina ngola kangkap gídung. Sé sir baideu buluk ukum dé. Okay, sir bulu sok Mising agomé aipé lujong kang, bulu actually Mising tani mana. Okay, Andhra bokké bulu, Tamil, Tamil émpak ludak, oroké so ngolu Mising dolung dula Mising agomé aipé lujong kabong, so apíngém lujong kabong. Sé No dolung sém kapa mílo aipé sorit kané, oroké buluk ukum alang kangto. Élémpin Mising ukum no bul dung, kintu élémpiné bul dumana, poka ukum no bul émpé duné. Oroké kapin légapé bul gíal duné. Mane Isorké légapé, mane Isor bí bulum sop méliktak. Porsar dokor ké Mising tani kírí sé mane donam tíínam kírí dé abadagém pila. Érémpé jega jega bulum Isor bí jogut korisé, sop Assalam téhém kapa mílo nolu aipé kosto. So, kapin tani gua donam so ngolu hin gíta sul kanggénam sir bulu. Dhonnobad dise aru bulu je ngoluk légapé so dung, ngoluk sé aiman tani kíríro tíla dol duné tani kíríro mokunam légapé. Naré nasinam bulu lalen kunam légapé mane. Ido kangkan bo bulu, kangkan bo Mising sanggor ukum kangkan bo bonai gé sémpé dung, kato gílo kumo. Ngolu Mising taniyé hémpé dula pamang amik jegalo, oroké bulu Andhra Pradesh bokké, first Nowali bo dungkané, Nowali bokké bí so ika bong 4-5 mang kidu bo péngai. Oroké ngolu mane notun ukum gísarakké lékot kangké bang, hémpé sílong sir bulum baideu bulum asina ngola kangkap gídung. Ngoluké missionary sir, oroké ngolu supak sir buluk olop gísai marang, gísa pupé alang ngolu. Ngolu ajjouko sir buluk ukum sok background ém nolum léngkanyé. Sé sir buluk duting sanggor, Mising sanggor, kangkanopé bulu so bonai géla so dung. Élé ukum arang élé dung, sir bílang baideu bí so nolum léngkan biya jakulé. Ngolu supak gísa pomang, nolum sé boundary sém ngolu léngkan bipo pé first pé. So oroké ngolu kangkin subo sin sir mé nang baideu mé tatbo sir mé okolok kap gídun, kapin sék légap gídun, léngkan sé. So buluk background dé sémpé idak, ukum background, dungko jega, Dola dolung so bul dung. So, supak ajjo kosin duman mabong ngolu, gísabom lana gídubong. Kapéna méyém time sésin air sé aipé mane kamabong, sé ngokké mister désin gídung, ngo nané. Oroké supak ngolu loki loki mane sir mé ngolu lupotamé, supak nolu video miss kima last talé dupoto, kal dupoto. Ohom rajyolo Lakhimpur district underlo akai dolah gaon Nodola émtané. Dolung amin dé Nodola. Nodola. Oroké so Nodola duna, oroké bulu okkom ikap gídun mane so Nodola so, Andhra Pradesh bokké so okkom ikap gídun Nodola dolung so mane? Sé Nodola dolung so dunggéla Isorké ager dém ngolu gerra dém supak. Isorké ager dém gerkap gídun. Rajyo dém mogéla Isorké rajyo dém bonai pénam mane. Isor bí Andhra Pradesh dolung sokké sopé ngolum gíbutakuna. Mising agom dé asolote mane Isorké bina hokti déna, Isor bí hokti bima mílo ngolu hadharon tani sé ngolu kémsé milama. Émna lupai. So, oroké sir baideu bulu supak Nodola so notun pépak gíaluna, bulu so bulu oilo jegal dungai. So, jega do okol dungan sir bulu agel, lubisé pé, aro jegal okol dungan bulu first pé? So, agoto pé. So agote ngolu Nowali gaon émna dolung ako duna, édé Nowali dolung do 4.5 bosor ko ngolu dungkana, Isorké ager dém gerpéyam gerkapé. So odokké Nowali sokké sopé ngolu transfer tangna. Émpila Nowali sokké sopé ngolu gígéla sé Isorké ayang kokké kangkané ko tasa ukum mogéla sokum sé dung. Sé dung, dolung sé dunggéla Isorké ager dém gerrada. So, ngolu Mising tani sémpé dula pamai nu jega sémpé, kapé baro ka, émpé mane rumyang aralo sir bul dung, buluk tadung bí Andhra Pradesh bokké gídung. Isorké légapé ngolu Mising tani kírí sé tííné doné mane tíínggé dogé lokom sin kinsuman tani kírírém. Soitan ager gerné tani kírírém mane naré mokakupé émna gídung sir bulu ido. Oroké bulu supak Assam so ké bosor kikan, sir bulu kido dung? Assam so dunam dé ngoluké 5 bosor kikabo. Sé bul 5 bosor do Mising agom, Assamese agom mai? Assamese désin Isorké ingo mane kinkabo. Aipé lujongamkabo na, so Mising agomém aipé lujongamkabo, ngolum yangéi lujongyangkang ngolu Mising agom. Ngolu Mising omgela, Mising dolungé ngolu besi Mising agomém aipé kinsukuma, émpé sar bulu aipé lujongkabo, Assamese agomémsin. So Hindiémsin lujongkabo sar bulu. So buluké real bhakhadé Telugu émtang na? Telugu. Ngoluk dolubo Telugudém, Telugu bhakhadém soliye. So, Mising réngam, inoya, aipé émbidung, ngolu sidé sarké okumsom bidung, ngolu asina ngodan da. Karon bulu kapila né, sokkudu ko kosto kapil dunam ngolu kinka gumílo kosto nam karon etai ase. Buluké eku sartho nai ba kunu enekua heri nai. Je jegako dupí gelam, bolok okumko dupí gelam, émbi amongko dokhol korim eitu, ketiao enekua bulu tu nabhabe aru nokoreo, ami janu, ngolu kindak, orthat bulu kapila so dunam bilo, bikhekke ngoluk Mising homaj, gaonlia homajlo mane bikhekke porha huna aru tínggé dogela, aiman ager kídém gerpé lagimang émna, aru lubikapé bulu sémpé kosto lagida, aru bikhekke, Isormé kinman kídídém, hoito Isordém kinman kídídém lubikapé pak actually bulu da. Aru sékoin mépé lagimang je negativepé sé ngoluk jegaém yadung okkaidung émna. So, kapila ané édémpé nohoi, actually bulu Isorké baikko share bikapé bida, orthat jodi tatmanggomsin noluk agomé, tatgomsin noluk agomé, jodi tatmamílo bos, tatgomsin lubilai, talai, sarmé orthat bikhekke. Kamílo jega sém, kamílo tu aipé kang mangkandak jon niki ngolu iné sémpé duma. Karon rokdik kosto lung mane. Kapila ané, hoito Isordok agerdém bulu kinna, bulu duladung, aru aík okumém mosula, aíé josula. Jon niki sé okum sémpiné, tasé okumé buluké kangkai mangdak, émpila bohut kostore bulu sém ajitak, émpila ngo bulum ampé ríksukapé émna sarkolok gídung. Aru sar, most welcome émdung. Aipé émbidung. Aru nolu Mising taniém ménam légapé. Aru bikhekke, ngoluké baideukosin dung, baideuké ajako, baideu léngkanto. Baideuké okolon jaga lubito ajako. Jagadé Dolagang. Dolagang. Na, noluk dolung, asli okum? Andhra Pradesh. Andhra Pradesh. Nijor okum tu Andhra Pradesh. So, édak bulu, supak actually, sobo ngampana kamang sokké no, eitu pak dibo pare. Bulu sé jaga sém je sé okum so ekdom sirik dana dupana kamang, bulu oino nébéko eitu. কালিও যাব পাৰে, édakké একো কথা নাই। Sékoi negative mépé lagimang যে আমাৰ জেগা দখল বা এনেকুৱা আমি প্ৰবাদ এনেকুৱা নেগেটিভ থিংকিং কৰিব নালাগে। Hokole orthat sém kanggela, commentdo bibilangka jodi kam morakbi, ngorem taiye, édak, séko séko so viewers, amar viewers, sé ngok yamné bona, actually. Yamné sok channel kané tani takamém ludung, jodi sé video sé kap karon, ajako commentko bibilang, aru share bilang. So, ajak dupoto, ngo sar aru agomko tatpoi sarmé. Isor bí supaksin kinman tani dung alangéi. Odok buluk légapé okoména lén baik ettangko last do. Ajak baikko, ajakko lubito mane kapé kinman tani kídém kapé lubipa yé na. Ajak sar bí lubi émna akha korisu. Poribi go maiye ko. So, Mising réngama, so, asolote, sé mopísé ngolu turra dudak so, séko hoityo Isor bí sékon. Nohole, aro Isor bí séko namném ngolu nolum, sé mopísé bikhekkoi Assam rajyo so duné tani takam appíngé Mising réngamkolo ngolu sémpé lugídung je, so nolu aro Isor bí séko nam nolu kinpayé. So kinmamílo jodi, Jisu Kristomé jodi ngolu grohon mamílo, sidak pisot ngolum bottayané bipod ako je, hasti panam jaga ettangko je. So olo, odokké hasti panam jagalokké jodi ngolu basi émna mémílo, ngolu turra dudak so nischoi Jisu Kristomé ngolu biswas payé. Jisu Kristomé jodi grohon mamílo, morar pisot ngolu tayéng amongdém pangkumayé. So, sorgo rajyodém ngolu gílangkumayé émna Isor bí sé Bible arasélo lubitang. So, émpigela, Mising réngam tani takam appíngé ngolu sé, ngo sémpé lubidung je nolu, sé channel so séko séko sé video sém kaduji nolu appíngé turra dudak so Jisu Kristomé biswas toka, aro Isormé kintoka, bík ayangdém kangkintoka, bíkkolo, bík lambé so gítoka émna nolum sémpé lugela sémpé, sokkolo médung. So thank you, sir. Thank you, dhonyobad disu sir, lubinam légapé, aru so video sém sokkolo médung. Thank you. Kamu pak.